خداوندا، چرا دل آفریدی؟ چرا دل را تو عاشق آفریدی؟ چرا دل را... اشتنی گیلک جان، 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 خیریتی؟ صبر کن تو. یک، ای دو، بابا، تو هم که سه کیسه داری؟ خو چی خدمت کنم؟ چهار کیسه نداری؟ نه، چری؟ ای بابا، ما برای ای مردم شل شهیدم، هر چی می‌گردم، یک چهار کیسه کینه؟ همی مه چی خبر دارم کینه؟ برم در سلام می شما. ها، بفرما تشریف ببری. مدام عمه مه زنده نیه. کجایه؟ در سرای او نرو، برو به قبرستون سر خاکیو. خب. شاید چهار تا کیسه داشته باشه. حالا تو چی می‌گی که برای چهار کیسه می‌گردی؟ برار جون، من چند نفر چهار کیسه پیدا کردم. من به زور می‌گم که برای چی می‌گردم. خو حالی فکر کن چهار کیسه، با ما بگو. نه دیگه. صبر کن، صبر کن. بشی، بیکاری. بسکو، بسکو. الیزه. حالی مار می‌کنه. پس که؟ می‌کنم ها. برار، مگر مرتکه چهار کیسی باشه. چهار کیسه که باشه، من می‌گم. لاف کن، حالی همی چهار کیسه تو چری برادی می‌گردی، دلیلی چیه؟ با ما بگو، خو ما با تو می‌گم. دلیلی بگو. یعنی من می‌رم، ولی مرا می... دلیزه. سیکو. آخش. دلیل اینه که دیشب ننه من به بابا من می‌گفته. بگو. بگو. می‌گفته که خوم‌طمع چهار کیسه داره. خب. الان من بیامدم سعی کنم که چهار کیسه پیدا کنم که تو خوم‌طمع یا قوماینی. برا خوم‌طمع می‌گردی؟ ها. خب فکر کنی تو خوم‌طمع. تو چهار تا کیسه داری. دو کیسه دارم من. خب من دو کیسه، من سه کیسه دارم. سه کیسه داری. خب من خوم‌طمعیو. خوم‌طمع کینه حالا؟ همی من چی خبر دارم خوم‌طمع کینه؟ نمی‌فهمی، ها؟ نه. خب که نمی‌فهمی، برو. برو. با کلیزدگی آمد. بشی، بشی، حال مان می‌کنه. چی برم بدی؟ یاستون آبی. به دست من بی. بابا، برو خوم‌طمع را که دیده بگو چهار کیسه داره، خب. بله. تمام گوجالی به تو پیدا. خوم‌طمع چهار کیسه داره. فکر همی پوری هیزم نشی. باز زمستون مگر برد همی هیزما سر سرگردون بگردی که کجا بیارم همی ته هیزما خشکی که چرک چرک می‌کنه. دور باشم، دور باشم. دور باشه. لاکی منطقه. اشتنی رمضان جون، جون جوری، خیریت، یا اول خوب خیریته. جون جوری. رمضان، تو چند کیسه داری؟ یک، ای دو. پیش بیا. ای سه. سره. ای یک کیسه‌یه. کیسه‌یه. نه، خلیتیه. سه، یک کیسه‌یه. رمضان، برو گیلک برا تو می‌گشت. چرا گیلک برات؟ گردن تو بر اگه دروغ بگو. بابا، گیلک برا تو می‌گشت. تو چی می‌گی؟ چند کیسه داری؟ گیلک برا تو می‌گشت. برو جو، امال گیلک به جلوی من خود برا چهار کیسه می‌گشت. قراری کده، گفته اگر که دیدی چهار کیسه داره به من بیا بگو. گفتم خوبه. الان تو چهار کیسه داری، برو. البته گیلک هوشیار شده. معلوم نیه، شاید هم. یاره، به نظر من که تکلیفا گیلک حالا به سر توی صحبت بابا شده. میگو برای چهار کیسه می‌گردم، که مه چون ننه می چی گفته؟ خوم‌طمع نه. به چون یک چی گو رمضان حیات ما برفته. میره لو لب گفتن. نه، نه، او، نه، هو. نگیر رمضان، نگیلک. چه کنم نه، تو؟ رمضان، لق‌لق مکن، می‌گم تکلیفا به سر تو. سیکو برارم، می‌گفته آدم خوم‌طمع چهار کیسه داره. الان تو بر چهار تا کیسه داری، تو خوم‌طمعی. خوم‌طمعیم؟ داد، رمضان با تو یک بشی به سر جا. خب بچی، بچی نادونه تو، سکو به من خوم‌طمع میگه، من خوم‌طمعیم؟ سرقی گردن تو بند باشه. گیلک برک آدم خوم‌طمع می‌گشت که چهار کیسه داشته باشه. ننه من زنگ زده که بیا چاشت. به نظرم کمک می‌دم، همی چهار کیسه‌ها کمک می‌دم. الو! گوش کن. الو، ننه بیا، الو، الو. دهان تو تپاکی شو، تو یک گوجه بیشتر نیه. مغزا سر می بیچو دیدی. خوبه، خدا حافظ، میام ننه. بگم بیا به سرا کنیم. تم جو کار نگری. برو که گیلک برات تو. گیلک و رعد از او تو. بابا، ننه، میای و منی وقت تنهایو. شما تو سخ زدی. خوبه، خوبه. چی بیارم؟ خوبه، میارم، پیازم میارم. خداحافظ. ننه من میگه به جلو خو میگی پیازم بیار، گفتم خب. خب. بفرمایید. ای گیلک، به تو بگم خو، اول کو سادی، سر به زی گپا وا نمیشه. یک دویمی هم آدم خوم‌طمع میگه چهار کیسه داره، ای ضرب‌المثل قدیمه. یعنی آدم خوم‌طمع از عام مردم مفلس‌تره، خوم‌طمع‌تره، پرتوقع‌تره. بفهمیدی؟ چهار کیسه یعنی به یک کیسه و دو کیسه چاره او نمیشه، چهار کیسه داره آدم یعنی خوم‌طمع. ولی گیلک خوم‌طمعیه که برای چهار کیسه می‌گرده. او خدا می‌دونه از کی بشنیده. می‌گه ننه خود دیشه بشنیده. خلاص دیگه، مادر مثل که کیسه بگفته، او هم بشنیده، بیامده حال کیسه‌ها مردم می‌پاله. برو، یعنی آدم خوم‌طمع توقع بالایی داره. به یک کیسه و دو کیسه چاره او نمیشه. برو، تو به قصه از این گپا نباش. بابا برو. دیشه ببری به طرف شما خوشحال بشی. بشی، خیر بینی، برو، برو. جوان آزار نده. ای زما اسکینه به. شیر مادر عزیز ما، شیر مادر عزیز ما. ماما نوروز. ها. بیایی. چی بی؟ چه کار می‌کنی؟ شما بدیم علف خور. خو چر، چی کار می‌کنی؟ خو بده. بدیم علف شما. خو چر، یعنی چی؟ یک، دو، سه، چهار، پنج، شیش، هفت، هشت، نو، 10، 10. 10 تا نمیشه، ماما نوروز. چه کاره؟ یعنی چی؟ چی؟ یعنی چی کار شده؟ ماما نوروز، نمیشه، شیش کیسه، چند تا کیسه 10 تا اضافه؟ شیش تا. شیش تا اضافه، خو چره؟ نمیشه، شیش تا قلم کنی. چره؟ یعنی چی؟ شما از خود بیری کنی. خو یعنی چی؟ خو صبر کنی برار مه. یک، دو، بازم نمیشه ماما. دستمال شما. یعنی چی؟ یعنی چه کاره؟ بابا، خو من می‌پرسم به پی فایده شمانه دیگه. خو چی به پی فایده منه؟ ها ماما، واسکتا چند کیسه داره؟ پنج و چهار، نو تا. پنج و چهار، نو تا؟ خب. پنج و چهار، نو تا. نمیشه ماما نوروز. خو یعنی چی؟ خو تو بگو، گپ خور بگو. بله. یعنی گپ خور بگو. بابا، گپی چی داره دیگه؟ چهار تا کیسه داریم. خو نه، یعنی ما چهار تا بله، من پیرن خور یا یک واسکتی بپوشین که چهار تا کیسه داشته باشه، خو پیرن نمیشه. چره؟ یعنی چی؟ دلیل که باید به من بگی. دلیل چی داره ماما جان؟ به ما بگو تمامیته. چی گفتم؟ کی چی گفته؟ همین که میگه کیسه چه کار؟ چند تا کیسه تیار کنم؟ کمک چیزی می‌دم به من؟ کمک؟ آه. من می‌گم چهار کیسه برابر دارم به هم‌زمان. ای هیچی. یک، دو، سه، چهار. یک، دو، سه، چهار از این برای می‌شه. یعنی چهار کیسه؟ خداوند شما رو خیر بده ماما نوروز. کمک می‌دم. چی؟ کمک می‌دم. شما برار ما به کمک چی کار دارید؟ من می‌رم رختا دیگه خورم بر خو کنم که چهار کیسه شه. ها؟ چهار کیسه داره، رختا دیگه می چهار کیسه داره، اینا می‌رم بر خوم. سی گیلک، پیرن که بر خون دو کیسه می‌شه کو. انال می‌ری یک پیرن دیگه هم بر خو کو که دو تا اینا، دو تا اونا می‌شه چهار تا. چهار کیسه. آه. خو صحیحه. یعنی کمک می‌دم دیگه، نیه؟ آه. دل‌جمع باشون. معلوم نیه دیگه گپ چیه. کجا کمک می‌دم؟ به سر قبرستون شما. ها، قبرستون ما؟ ها. خب. باور کنیم چهار کیسه پر می‌کنم. خوبه دیگه، هنه می‌رم. آه، دل‌جمع باشین، بیاین. صبر کن اینجا، جناب، صبر کن. چه کاره؟ یک. اینه، اینه چه کاره؟ دو. سه. دیگه کیسه نداری؟ نه، چره؟ زیرپیرنی تو کیسه نداره؟ نه، چره؟ کوشا تو چی؟ کوشم کیسه داره، مرتکه سرقی؟ سرقی خو تونی، نفته کنه ویری تونه. هم کوشم کیسه داره؟ آه، زنجیرک نداره کیسه؟ آه، کوشا تو راستی داره. هم کوشای که زنجیرک بالا می‌کشی. آه، کوشا تو کیسه نیه؟ آه، کوشا تو هم کیسی همون کیسه نیه. آه، هر کیسی به حساب تو کیسه. و خیر بینی، چند کیسه داری؟ ما سه تا فعلاً. سه کیسه؟ آه. خب، به سه کیسه نمیشه. خو گیلک جو، چی گپه؟ ها؟ چی گپه؟ بیا آن گلو بیامد، باش از ای می‌پرسم. اینمی سرقی و تو سرقی. ای تو بیا گلو. بله. بیا. شنی سکسکی چی میگه؟ جان جوره؟ خوب، شکر الحمدلله. سنت ما. تو کی به خیر خوشی میته ببجه؟ چه کار شده گلو؟ هیچی، به سر گوشی می‌خوای برو گوسپند بچوریده. سر تو گوسپند چوریده؟ آه. یک، دو، سه، چهار، پنج، شیش، هفت، هشت، نو کیسه، 10. چند کیسه داری گلو؟ چه هر چی داره خوب کنه، کیسه منه. اختیار خدا رو. ها؟ کیسه منه شو، هر چی داشته باشو. به کیسه چی مدت داری، کاکو؟ تو سه کیسه داری، ای 10 کیسه، 13 کیسه. آه. خب. واسکت خور اگه ورداره ای، تو ازی چند کیسه داری؟ پنج کیسه، دو تا پیرهن ازی میشه، سه تا ازی، پنج کیسه. و نمیشه ای واسکت خور پرتو ده، مثلاً یک کیسه خور قیچی کنه؟ نه. چهار کیسه به کاره. نه، نه، ای پیرهن ازینه، خود ازی قبضه. قیچی می‌کنی پیرهن خو؟ نه، سه یک قیچی کن. کیسه خو. نه، سه قیچی کن، چی گپه؟ نه، نه، نه. چهار کیسه به کاره. چی گپه؟ نه، تاوان رختار می‌دی؟ تاوان رختار می‌دی؟ چهار کیسه باشه. ها، چه تاوان رختار می‌دی، رختار خدا. 6 سال می‌شه می رختار تیار کردم، اگر نو تیار کنی برای او. بیزار با. کلام، کلام می‌بری؟ ها؟ کلام، کلام می‌بری؟ چی؟ کلامه. کو کلا تو؟ آری. آه، ای کلا تو نه. دم کلا تو.